Tabulene, sasharatitine, sashawe pushene, satine. Mago gitene, fitene, nena tanane, ikotsunemo. Hola, holy show, holy show. Waama digge beyote noo buuchee kaye qannaye dabbechinawot, ebi noo buuchee kaye qannaye pirogiraamochikke gurmaashoon yecha giddetoone. Ebi pirogiraamoon qannaawona ta Haftaam Wolde Sillaase, boommoon kaatte bekkiyoona wey daayirektingoona Taammene Beyyeen, eboommoon shichee qejoona shaahiyoona Firew Maammina Balaacho Baarnane. And noo pirogiraamoon hin gurmaashoon yeshu uttemmo noone. Gawenene shumbona. Ashu. Achine tsayi tsakena wobe. Ashu. Ashe keida dati shi hambe. Ashu. Gichi acho kimata shagete. Mhm. Gidde wobe ne afe chinona. Ashu. De gichichi shomite bona. Galletone ke, halla Be'iletu Ashebbir kone? Ne konne ne keno maccoch ne arichib. Be'iletu Ashebbiri dubbechone, xoobe yaabechone, wotto hanikkechone, keemona shooshonon koori imono arichehe. Be'ileti qaminona hinin shaahiye arti daggoch shijet bushone. Be'ilet, galleto. La ne wodde shunon shunabet gurmashone ne geton, la no adobash ton ne aribet wodde no kafshishen obetete. Illa wodde dubbi arecho, kemi arecho, ebo munota ikkon tunaba bulle mon archet gurmashone ne getone. Ikke batti battalanen dubo shijito kone? Ko dubo ne dubbeto kone? Nechi shahino bet monti jemonone? Ame dubo dubbetne? Batti batne shuno amone? Batti batti duubo wan taan wochito, ebine ebine getaach yaawtan, iho Shawjerano Ashebir Hayli we Ashebir Awliya bochi busho ta tunetoch bo wonna tano mo tune i woddon aji yullebe tachi bo beshit hinona, tawo bochi shuraron damona qiccab dicceto tane. Ebi afilla wonna nallefa tabetena Shatterano Garo Gabrichon, bo kasho mareba, Shameto mi Qarechinone bochon dubba beta diccet hinno bete. Barota Tekle Abbebi getehe, biyo Mazagaja Tiyatir gete betoch hammi woddon shune, biyo bi kasho beshete, Tekle Abbebi getehe. Bare na'o Neway Debebe, Aregahegn Worash, Tsehaye Yohannes, Melkamu Tebeje meti na'one, ta qarona bonocho shahi bi hammi bet qodoch bonoshichon wayabeni ta dicceto. Dubbecho Tekle Abbebi gettebeto kone? Halla keno maccoch we no programe dabbech no diqich bonech bitu shache moch, kone aro? Abek shijjerone? Halla ni afcha bi shahinnon dabbine bet monti ji, aro kone bet monti ji bek. Tekle Abbebi getolla Kafi gudoche danet ashone. Ebi dubbecholla ህዝብ ለህዝብ gete bet macce shuraro betwana aroch dubona arichehe. Beshon wotta Teklichi moyon tach getito, Tekli gete beto bi qitono ta wayeto Asnaqe Gebreyes gete bet dubbecho bete. Bi dubolla, "አላሳዝንሽም ወይ እኔ፣ ምን ብለሽ ነበር ያኔ፣ ልሙትልህ እንዳላልሽ" ibeet dubbecho bi waane ta wayet hinnonane. Teklichi moyono beshon getoch ta herecheto Teklilla bi qiton Asnaqe Gebreyes waane ta wayet hinnona beto. Gawe iqech dubbecho bi tunono ta hano taach bi getit hinno bete, bi kasho mareba. Takliche duubolla, "Ayi hammamma, hammamma, hamma hammamma, ayi hammamma, hamma hammamma," ibe. Baroota, "Kaafi bushe nene nomo ishamoni." Hini wonnechoni and daakona shunete we Ingilize nonona we maachi nonona remix gette betona Mahdar Asrat gette bet gurmasho daaki ibi shunet hinno bete. Wodde wodde shune na'on. Wali yene yabo, Kafi yene yabo, wali yene yabo. Meton shunet, Taklichon ebine getoch akach. Gallatoo Be'iletillaa, wodde shuunoone shuunot noo, noo ariihoone getoone. Ekke tiibe hamboone Kafaa, tiibe hamboone Kafaa, bunee daane Kafaa, bunee iyaabe noo rubba duubinoo beete. Diqqich Shaambel Asraatichoonaa Shaahiyaache Ebi duuboo keemo koochoone choone iibeet mooyina one. Halla ebi duubooch amoone giijee beet moon tiijiboone ke Be'ilet. Tiibe hamboone Kafaaye. Ebi 2001 maare natooba taabbina tookkaa albamoon ceechooch qiicaa noo beetena meniche ikkoon kaacoona. Tiibe hamboone Kafaa, tiibe hamboone Kafaa, bunee daane showooch buuchoo aalli xaa'ooch. Tiibe hamboone Kafaa iibeet shuunoon 2007 maare natooba, 5 natooye gubb taa shuunet hinnoone beeto. Amaarinoo, "ተነሽ እንሂድ ከፋ፣ ተነሽ እንሂድ ከፋ፣ ከንጉስ ጋኪ ሻሮ፣ ከደጋጎቹ ሀገር፣ ወደ ቡና እናት ምድር ጎጀብን እንሻገር።" Gallatoo Be'iletillaa, wodde shuunoone shuunot noo, noo ariihoone getoone. Ekke tiibe hamboone Kafaa, tiibe hamboone Kafaa, bunee daane Kafaa, bunee iyaabe noo rubba duubinoo beete. Diqqich Shaambel Asraatichoonaa Shaahiyaache Ebi duuboo keemo koochoone choone iibeet mooyina one. Halla ebi duubooch amoone giijee beet moon tiijiboone ke Be'ilet. Gaawe echoone. Ebi duuboo wond taa getooch taa qaawito moon 2002 maare natooba taabbina tookkaa keemoona shooshoonoon noo shuunet hinnoo beete wokmaanoona. Wonnee giishi teeppeena shuunaa noo beetena. Laa doyoono tuneba bari bare shuunoona haachi Boongaa wodde natoono kotiyaantaane, katine goore gubbi haachi Boongaa beemon taa tuniito. Men arooba Shaambelichi duuboo keyanoone. Shaambelichoo 2004 maare natooch Shaahiye guboona boono kichito. Taachoo taa 2002chi. Ebich keemoo baroone, shooshoo baroone, taachoonaa boochoonaa. Yaw Shaambele taach qaabbeenoone, niheenoone. Oogiyaa shuunoo ማለት taatoo toonoone, baribaroone. Ebi getoo amoone, taachoo shooshoona ወይም በዜማ ብልላችሁ፦ Tiibe hamboone Kafaa, tiibe hamboone Kafaa, tiibe hamboone Kafaa, tiibe hamboone Kafaa. ቡኔ ዳኔ ሸዎች፣ ቡቾ አሊጣዎች። ቲቤ ሀምቦኔ ከፋ፣ ተነሽ እንሂድ ከፋ፣ ተነሽ እንሂድ ከፋ፣ ተነሽ እንሂድ ከፋ። ተነሽ እንሂድ ከፋ፣ ከንጉስ ጋር ኪሻሮ፣ ከደጋጎቹ ሀገር፣ ወደ ቡና እናት ምድር ጎጀብን እንሻገር። Beelloo, ekke wottaa dagga ne rubabet Kishaahiyooch na wodde shuunooch doo ne ruba duubina ubeeteete, ebo monoo indom kikkee taa waayit moomoone Be'ilet xum guumona beeggiton adda keemooch wochee iibeet mooyina ubeete, xum guumona beeggiton duuboo wochee beet mooyina ubeete, ebi baroone. Aafchaane wochaa beet bamoon tiijiboone ke. Ebin ittich wey neech ebi qihoon gettit ashoo woddi taan ariibeet ashoone. Taa xum guumona taa beeggaabeetoon yaa'oonaa toonoone bekkech tiimona wokmaanena wey andi goorooch illaa zamanaawi silkoonoo kishoo beete, kitoo daakkoona wuttaa maastaawushoo beete, aroonoo kooraa yechoo bekkech ageenoo bedaan beeta gaawe shuunoon maccooch taa kichaa beet hinnoo beete. Shaahiyooch taanna tookkii Beletin gaawuchi xiishi arii beetinoo, dojjechinoo doonoo Kifle Mashashi beetone. Areenoo taachi mooyon getti ciichaane noone. Ee mooyon tiijimona bekkeshi taa booniye taa shichaa beeto. Doonoo Kiflin. Ebich xumona baach toonoone gommoo sha'aabeen, qelli kexooch qelloo shuuniyaa beenoo waa beet, bekkee beet mooyoo beete. Ashon cinna, ano bekkech shichiyo. Aron warqatoch geddo and kexoch bet tachi keme shunena o, ke shasho abboy beshena one. Ebo mihinnona koretina o. Be'ilet Allah wond neget toomon wey tatijji toomon la wodde shunena o shuna tonene. Emne shune shunena o eke wond gumon kemon wochona. Kemon wotta macce waamoy taate waamoch waayona. Wodde shuno shuna besone neget. Eke ne shune shunena on eke arena o yeshe tachi brip. Yullebon. Shahiyoch. Ikke shunon geton. Gutte natoy af odiyona wey qarona shichallon kachit dubone. Wonne goron bekkimo wey no bushittinon shalligichim moyon tokkote mullona shicha, aron warqatoch kindiya. Men warqatoch ta kindit moyono studio daggoch gimona maccoch, ta macce wamoch ta ellit hinno bete, amone Shahiyoch: wonna kachetone bushabe, kakkemixo macabe, wonna kachetone bushabe, buttino qachabe. Qarona, eh, ta gette mugata gawotone be moyo bete. Tachine, tachi ta bullene, ta sharatitine, ta shawe bushene, tachine, tachi ta bullene, ta sharatitine, ta shawe bushene, wonna kachetone bushabe, kakemito macabe, wonna kachetone bushabe. Buttino qachabe, wonna kachetone bushabe, kakemito macabe. Tokka dicchetone bushabe, acon kitabe, eke wakaye, eke wakaye, eke wakaye. Tasharatitine, tashawe bushene, ratitine, tashawe bushene. Wonna kachetone bushabe, kakemito macabe, wonna kachetone bushabe, buttino qachabe, wonna kachetone bushabe, kakemito macabe, wonna kachetone bushabe, buttino qachabe. Tone bushabe. Be'ilet, galletola nech beto wodde shuno ne getone, kemo korihin, dubochochin hanikechone, dubechone, ebommonolla alla bach tone, shunechone bet moyno betete, shuno bekkechone bet moyno betete. Ne rubina o, wey ne shunena o bach tone, ingoch wodde mo beto ne getone, nechini bet bare gurmashino bet qodoch, eke ne shunena o amamena one getiesh, woddena betna one, wondine kottochi amariyesh ne shunena noche gawaibe. Shichilla ta shuna betona, ta ibi af ta shunet shunena on coppe coppe ellichi, barowan wotte monone habte. Amone shitina on yer nechiba. Shahiyoch ta bina tokka genje goron, kubbocho tuna, kexocho tuna. Bochi qemi xa'och tuna abbon qejjano, qoqrabe abbi ebin get, ebin korib, ebin hallib, yabe, Galleto Be'ilet illa wondi no maccena o wey no waamoch wonne waayitena o baattoone, wodde shunena o ne beetna one. Cooqqiroona, shawubet cooqqiroon, shawubet yibbaatena on, shawubet keemena on. Ubbe ne qelloch ne ingoch bet mona woddena one geton. Lanne mane wodde gurmashena o wodde mon do yemna one ya, ne atallitono ibone ne, ibbato ne shunena o, echeti ne shunena o amamena one. Bonna tuna a meti moyon shuna betani, Shaheoch humnat beb im shuno bete, indech. Katinon albamo shuna betani yer getigata ta kechiem qodoch. Humnat bebe, humnat beb yeri geda bebe, humnat beb yeri geda beb. Barota arecha ibeto bete. Humnat beeb la wond gettetane, shiiti na'ooch beshoon indeech, maacheech, showeech, hume hinatoo beebeeta. Yeeroota, noo qaaroon daamoona, boonooshin genjee eenoon. Tajjiish beeyemooch beeshoonoota bi waan cookee moonoon bi daagooto neba. Baroota arecha arecha ibeetoo beete. Katinoon videonaa shuunee mutaanee sponsoroo qaawaa beetaane yeer gati gaata sponsor daanee gaata. Katinoon maccooch ta shakkiim hinnoo beete raadoon oonoo bari bari kilabee na'ooch qechee beete gaaree toomoochoo gaawe hinnoona hachi Boongaa wee Kafi gudooch baach toonoone Jimmee noo waayaa beetaane Addis Ababa kaameelee dag waayaa beetaane maccoo bi shunnit hinnoo beete maccoo shunnitoon wotta videona ebe duubbechoo koone immoon videona beshoon shuunechi ta bechiyem hinnoo beete. Baroo amoone, shaattaraanoo gaaroo gabrichi ikke shuunoonoo shuunaa beetaane aroo maccoon katinoon. Katinoon gutte shabaattoo ceenaache ta eliyeem hinnoo beete ubba ciite, qinibbir wey arrangement geete aroo gaawe hinnoona bi shuuneet hinnoo beete taachi shuunee na'oo meet na'oone. Letilla wond ne gettoomon humnach beebe beetoona arecha arecha beetoona wotta bare wodde shuunee na'oo ne shuunaa beet moon obeetete. Ikke wond humnach beebe beetoolla, ne nihoo ne shunna beeto, ne kitaam dooch beet oogoge na'oo ne qabbee shunna beeto no, ne kaanneet moon obeete. Arecha arecha ibeet duuboo, amoone arecha arechato? Keemo koochoone, ikke aroon waayemmo noone, ikke ne awottabon. Wo ho yisha wo wo. Wo ha. Ay ho. Arech, arech. Qophi qopho ne gedde mo ne chiwate. Wo ha, ay ho. Abo qori qoro ne kiyemmo ne chakkete. Wo ha, ay ho. Arecha, arecha. Wammo daqi wammo ana. Wo ha, ay ho. Arecha, arecha. Abo dado ticha wahinani. Wo ha, ay ho. Arecha, arecha. Mammo daqi mammo ana. Wo ha, ay ho. Arecha, arecha. Abo gammo wata mahinani. Wo ha, ay ho. Arecha, arecha. Utappe sadamo ukkito. Wo ha, ay ho. Arecha, arecha. Abo shatti tamare bushone. Wo ha, ay ho. Arecha, arecha. Tamaro tamo dambone. Wo ha, ay ho. Arecha, arecha. Maya me shagi mo tamone. Wo ha, ay ho. Arecha, arecha. Awalo kacho ta chungone. Wo ha, ay ho. Galleto, la arecha arecha ibeet duubooni Be'iletu Ashebbir la gamnoon bi shuune bot nooni la, ciicha yanoone bachito, ciicheesh biru biyeesh bekkeemi mooyin obeet qoodooche, ikke arooche noo tammona, ikke gooroon la ooge mashe biiyo gootoon la, Covid waan beet biiyo waatena, la Kaf maccoon neshiweet moo obeet, ebi ta kota moona, Covide biiyoona, shisheenoo manjiyaachemmo, shisheenoo yechiyaachemmo, ikke duuboo duubbetone ne gettone, ebi duubooch ne kooni giijii, ebi duuboo ama ibeetone, keemo koochoone ibeeto keemo ne chootono, baroo chootono ba, aroone ne getteemmo, ama ibeet duuboone beeto no, tiijibo neke. Amoone shuraar kiyare shumooj. Halla mo biacha duubbenne. Hini la 2012 maaree natooba. Maagaraa qaaphi 3, 2012 maaree natooba. Aaboo michire oone koroonoo Tophiyooch giihe. Ikke Jaappaane shijiroona Boolee aawuroppilaan xaa'ooch lappiroona giite geta maccoolla woddoon bi xuuxeetinnoo, bi shattiitinnoo, kexooche bi keyaani hinnoo, maalet shuunoon boonoo qajiitinnoo beet qoodooch ageetooch wotta Covid aariyaa yiixoo wey koroonoo meeti ashoon qitoona bi barit hinnoo bi beet qoodooch ta wotta akka ta hakke wottoon ebe biiyoon ashoo bi meqqeqqemmooch akka shuuniyachot immi gabona bekkech studioch hamma'a warqato yecha'a shoosho wee zeema gette Amaarina shoodo, keero wee zeema gettehe Amaari noonona maccechone. Ebi amone, no Yeero gaachebe wee Yeero heechebe immone. Shukko wagaaboye, beshi danetoye, shuurikki tiijji'i, maccon eefitoni, maaxoche waatoni, maro aalletoni, maach wottetoni, maro danetoni immon, no Yeero gaachebe. Ya, ta shuunetino beete. Yeero echibe, echibe. Echibote Yeero, shukko wagaaboye, beshi danetoye, shuurikki tiijji'i, maccon eefitoni, maaxoche waatoni, maro aalletoni, maachi wottetoni, maro danetoni, shuute ikaareta, shulli aalletona, echibote yeero, yeero echibe. Ebine, ebinotta taan deggitino bo shuunon, ok qayona taan Addis Ababa ta beet qoodoch cikki gommona bi echiyachemmoch, ebi aaf ittoshichi shuunayenone, hanekkechinona dojjechino Doono Ayyaalo Haylin oogiya gallatoch qaaweho. Shuchet no qanna yedabbech no, lano qanna on yechabe no hecheto, wee itten tokka no yagabe tolla, Be'iletu Ashebbirna tokkane, Be'iletu Ashebbirchi shuuno ebbach to no ne, wodde shuunechone, wodde qoco kino echi, be leb shone getone, ando eche shuunena'o buwan betna'one, non tokkite yagemoch ando dakkeno atallone. Eke Be'iletu Ashebbiran wottabetonone, eke Be'iletu Ashebbir, eke Barbare wodde mooyina'o ne qannabetonon, wodde qaaron shaaye shuunena'on, coqiriyashon imirke shuunena'on, wodde mooyina'o shuunabetonon ne geton. Eke ne coqiroche aabaabene ne mekkito, wee ashone arichito aabene ne mon, eke nooch waayib. Aroye af katinon gutte huma ara shabatte mareenati Mashqare Baaron wee Kafechochi shodde yemene shadde baaron beeggim gaawe miriishe shuunon shuuneto taane, gaawuchi no elliyaano ne, tawo gaawucha no shakkiyaano taane, waammoch, maccoch gaawuchi no shakkiyem hinnone beyemmo, keemolla gaawe keemone. Doono Ashebbir Hayline taach bo shuuneto amone, woholle shiiche baarene sharalla, woholle shiche barene sharalla kafi bushocho kicebe mashiqara bonga gibe woholle shiche barene sharal girono gittono wushibe ganno gidon kafadebe. Shuri baarene shara, kaarona shixonon wokkibe, shodebeemon Kafa deebe, shiiche baarene sharalla immone. Katinon videona wee shichona shuunemmone, sponsoro qaawa beeto taane tawan meeti shuunena'o beetete, taato waan hammemmo taane, ta shuunabeet shuune gooroch biirowon shiichiyaano taane. Amone Amaarina ikke getteebeet shaahi yibbaato beete. አንተ ብርሃን ብቻ ብራ፣ ጨለማ በራሱ ይገፈፋል gettehe. Ebich ta shuunon bach shiichiho, gijjo weemmone. Shichono beletin woddii ta ciinnemmo ittoshine. Belet galletonla ne shuunabe godde shuunena'o beet no no digena'o ne getone. Barotta ikken wayt qiho qaaron shaahiyona gam ne shuunon shuunebeet mooyina'o beet. Amone qaare shaahiyon ne shuunabeeto? Ko qaaron shaahine? Ne shaahiya shuunet mooyina aba shuune betomon tijjo moneke. Ikke uuche shiritte asheena'ochi qaaro tamac beete shaahiyoch. Shaleqa Kibur Doktor Atlet Hayle Gabresillasse tawaan beetone. ETV harichiyona arichehe, Samson Maammo gettehe, biyo tawaan beete. Ando ETV sporte hanikkechone, hanikkecho Salomon Gabre Egzaabeer tamacosh beete. Baro wotta taach batte beetete. Ando hanikkechone Shimellis gette beeto ekke qelli maastaawoqon shuunona ariche biyo beete. Ittoshichi kaamere ariyecho gurmaasho Firew taan ari beeto shaahi meecce beete, yaw, beega beeto taane. Andich gin Salomon Gabre Egzaabeer akka Kafina sporte shuunon shuuniyach. Ikke biichi shuuno amoone biicho qoro wey biinna ne shaaya shuunaa beet mooyina'o ameena'one ikke ne daaggitoone ikke nooch waayi. Waamma diggoona dubbiye na'ochi baatee kwaasee shaampiyoonooch shaggitoote. Ebi aaf dubbiye na'o bari bari xaa'oochi xoofoon maamoochi qaa'oona kaachechina'on keeme boono deebo arichehe. Hini gubb ebi hakkiya ebi hakkiyache mo tunoon goodee ispoortee yaabe ulleeno doono Roger Federer maaro qollo doono Novak Djokovic daakkoona maaro qollo noo qannayi dabbechina'ot hini kooraataach icheetuwaani taanna toonoone. Ikke kotitilla neech beet shaahiye qaaroona shaahiye shuuneena woddeena'one beetina'o andicho gondicho baach toonoone ikke bare qanne bare qaaroona shaahiyeena shuuneena'o beetina'o tuno ariyaa beetina'o aaboshine. Ikke daakki nooch waayi. Shaahiyooch wotta Samson Maammi mastaawoqoona wey harichiyoona arichehe, meeti Itophiye televizhine dabbechina'o Samson Maammichi qaaroon ariiheete. Andich gin Samson Maammi haach Bonga waa'i keejje baatechi TVS baajaajoona bi hammimmo gaata ebi baajaajoon amayi harichiyo shuunehe immoon Samson wan wottaboon. Ishi. TVS gappo dugullo gataache shataache keejje ashoon yeshoona hammiye shaggiye 1 litrina 22 kilomeetiroon hammiye nadaajoon maataache TVS, Samson Maammichi qaaroon. Daakkoona wotta Hayiliyo hin mastaawoqoon halla shuuniba. Well, ingide milihna TVS gappo dugullo gataache shataache keejje ashoon yeshoona hammiye shaggiye 1 litrina 22 kilomeetiroon hammiye nadaajoon maataache, please baak. Firye. Antin duubbechina'ona tookka ne aana shuune cooqire na'o beetina'one. Shaawoochina Shaambel Asraatichi duuboon deeba. Koocheena'on wotta goo beeto mo, maccoone mirkeeti mooyina'o taariyaati mooyina'o beeti qoorooch areena'o duuboon deeba aana, ne shalligoon deeba aana. Boono qaaroon deeba. Echaan moona an shaawooch Shaambel Asraatichoon deeba aana. Ne cooqire cooqire na'o beeteete ameena'one ta shalligichoyinoon. Ebo shiilla 2004 maaree natooba shaahiye Worqu Alamin shiichiyoona ceego aroon toonoone, biichi shuunooni, shaahiyoona Worqu biichi duuboonani Worqu Alamin ceegaano taane. Na ebi amoone cooqiroone? Worqu Alam biyoonsi duubbechi xoobe toommooch duubbaabe baatooti ishataanayi wone ebin waayetine iyaataana. Baato qayaa kisho daakki bu'ye bi'iti mooy beete. Ina Shaambel Asraat ne mache wey ne gisheneen qixaacha wey duppacha bi tarigaata ama ishi ne qaawemmo wey ne hammemmo iyaa ta immona Shaambel yoolla wochoocho noonechone. Aabiche, aabiche hammenne, woolle geleesho bi'it hinno beete. Meetoone, amaarino ta getteet hinno beete Mitikku Beqqel ebi aaf ne shuuneet shuune na'o daggooche aabin shunnenne iyaa ta echeeta, Aliyaashe Ciimbara, Aliyaashe Shumbera bi'it hinno beete. Hini aataane, Aliyaashe Shumbera iibeet duubo wey Aliyaashe Ciine bara iibeet shuuno. Daakkoona and shuune inani wonna 2004 maaree natooba bi kechit hinnoone bi beeto. Na meeti meeti cooqire na'on shuuneto taane. Amaarino ebi aaf 2005 maaree natooba dubbiye na'ochi baatee kwaasee shampiyoonon beegimmona ubbe dubbiyoon ceegona ta shuuneet hinno beete, ta battiyaani qoyito, Catteen 2005 maaree natooba, keki itaach guttinnoon shaahe boono kechito. Keki i dubbiye qeejjecho shaaheena ne shuuneet shuuno gaawetoone kuphoone ne yeeri imbe bi'it hinno beete taach, battiyaache taach icheet qoyite na'o daggooche Catte dubbiyoon oogiyoona galleto yeeri imba. Be'ilet galleto ebi wondi ne geto malla wodde shuunoone shuunaa be getoone, ebi naace woye ebi gaabe shaahe shuunoone shuunetena, ikke dubbiyoon echilla keki naadi gallete getoone. Ebariye ame shuunoo shuunaane yaane. Eke bare shuune na'on nooche kaa waayi. Ebilla wonde getooch ta herecheetoomon 2005 maare nati dubbiye na'ochi baate kwaase shampiyoone toommooche. Ebi amoone shaahiyooch deechi dubbiyoon ceeggo. የዴቻ ወረዳ iyaa taammona አቤት አቤት Hayliye Taaddesechi duuboochen kuxxaane. እና የዴቻ ወረዳ ዘንድሮ ስፖርተኞችን ከየት ነው ያመጣሽው? Iyaa maate choomon echaataana awaasa, taatoon wotta awaaseni. የጊምቦ ወረዳ iyaa taammona አቤት አቤት Maamuud chowaan kuxxaanena የጊምቦ ወረዳ ከዚህ ቀደም በዋንጫ በማንሳት ትታወቂያለሽ። የዘንድሮው የዋንጫ ተስፋ ለሳይለም ነው ይባላልና በዚህ ላይ ምን ትያለሽ ስል ቅር አይለኝም ቅር ቅር፣ ቅር አይለኝም ቅር ቅር በአሸናፊ ከበደ ነውና፣ አዲዮ ወረዳ በነጭ ጤፍና በባቄላ ምርትሽ ትታወቂያለሽ። የአዲዮ ወረዳ እግር ኳስ ክለብ ስል አቤት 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 ይህኔው ማን ነው? Tsehaye Yohaannisichi duuboy kuxxaanena, አዲዮ ወረዳ የዘንድሮ የእግር ኳስ ዋንጫ የማን ይሆናል? Iyaa ittoshichi baate kwaase guupho akkene, baate kwaase kaachechina'on deebiito iyaataana ያበሬዱ ጅማ iyeet Jimmeen ye boono deebiito innin baatiyaach, Xallena'on የጠሎ ወረዳ የዘንድሮ ዋንጫ ስታነሺ ለስንተኛ ጊዜሽ ነው? Iyaataana የመጀመሪያ yaan 2005 maare nati baate kwaase dubbiye na'ochon xoofoo tiijito Xalle dubbiye baate kwaasoone, ebin xiishaa ariiho taachi qannaye toocochoo Xallon gijjaaniye ta toocito ማለት boono xoofoon tiijit qoodooch ebich gaawe shuunoone. Taachi shuune na'o kiceeta, taachi kompiitere dag beeteete, bare aaboon gaminoona waamaa ebi Kafi Televizhiino Boonga neexeete, taachi shuune na'on gaawuchi shuunechi maccooch ta shakkiim hinnoo beete, Yeeri ittoshi neechiba. Galleto gurmaashoo Be'ilet illa wondi qaare shaahiyoona wodde shuune na'one shuunaa be shuune na'o beete getoone. Ikke bina shuunaa be shuune na'o halla gurmaashe toommooch beshii deebi shaddeena'o, ne toommo beshii deebi shaddeena'o daakkoona wotta halla boono besh beeti woche na'o ameemena'one. Ibeetimoon ikke tiijibon. Wochechina'on mooshoo boono beetone, boono beshii beeti woche na'o ameena'one. Halla gurmaashe na'o ne waane amoo doye beddeete, ibeetimoon bedda tiijiyemoona'one, ameemena'on ibeetimoon tiijibe. Cooqiro baach woye naaco baach toonoone. Amoone beshiyooch ta qaawit mooyo, isportoo getoo shoodoone, isportoo getoo shuunoone, isportoo getoo ikkittinoone. Kafina woye Kafechoona isportoona የአንድ ሳንቲም ሁለት ገጽታ geta ariiche andichoo tunaa yaani. Tawuta beshiyooch ta qaawit hinno amoone. Isportoona yeshii gurmaashoono bari bari gonde xaa'ooch boono heyaacheemooch, dubbiye kaayoo bi qannit gorooch eboomi shuune na'on daakkoona shuuneem taani, ittoshi goono cekkiyeemo taani imme mooyon beshiyooch ta qaawit hinno ani, baacekki naago woye wochaalli shuunoo toonoone. Galleto Be'ilet illa, ciichaa toccaane aabetoo getoone illa wodde mooyina'one ibbaatoonone, wodde qiheena'on maccaa waamo shakkitoonone, ikke gurmaashe na'o waane amoo doyi beddiyeete. Gurmaashe na'o ne beshen wocho amoo shaahiye. Ibeet mooyina'on ikke shalligoo noochim. Gurmaashe na'o waane doyoono qaawiyo. Tawo taach giit hinnoona wotta gurmaashe na'och dojjoon qaawiyo. Ikkittinoo qaawihe. Yeshoo woye tookki diccoon getteebeet mooyon ciinoo qaawihe. Cikkii ikko hinna, ikko hinna, ikko hinna bi hamigaata mooyo tatiyaanone. Ebich Boonga beetoo, ubbe no guudooch beetoo, no woraafooch beet Kafi bushiishe na'o ikko teeboone. Ikkittinoona woye በመደመር wodde mooyooch shaagoo hakkeehe, cooke no waaye hone. Ikkittinoo maggoone, giidechone. Ebich amoon gette beeto. Ashich giidoo shiishee metoone. Acooch giidoo yoochii womoon gette beeti mooyo. Bi beeti qoodooch addar gurmaashe na'oti ikkittinoonaa cookiboon, ikkittinoonaa waayehoon. Gonde tuniyaani xaa'ooch heyon qayoona, worqaton shemmoona, librarych gimoona, Yerin bahtato bi shuune beeti shuune na'o beetete, inicho library, የመደመር ትውልድ geta, no bune muziyeme af shuune beeti kexo beete, wee library beete, wotta wone, libraryo damba beete, mindino, 980 gette beeti gafooch, minicho gimoona, doye kexooch gimoona, shemmonooch qaawihe, doyonooch qaawihe, tuniyaani xaa'ooch heyon qayoone getooch qaawihe. Be'iletu dabbeyoona wotta woddee shuunechi beeti na'one, kon kone daggi bedde, diqqi ne ceego beeshem asheno beegaata, ne naadiim asheno beegaata. Ta naadiyemmo Yerimba. Shiichiyoona Kafecho maccoon. Akka shuuno tambo tuneba, gaawe shuuno tuneba ellecho, taachi shiishoone ta womo maccooche ta kecheti hinoone bi beeto. Shiichiyoona ta bin oogiyaa galleto. Doono Ayyaalo Haayilin oogichaa. Dojechino doono Kifle Mashashan. Ebo moon wotta TikTokoona taachi shuunoon boono waamo shoolaano, wee boono waamo gaamaano, deci decoona elle beeti na'oona, elle beeti na'o Dubai beetete, maache na'on, Araboochee meeti na'one, Amerikoocheno taachi wochi boono elle beeti hinno beete, ebooshin oogiyoona, Yerina, Yerina. Ittooshi gonde mooyoon ta waamo waayaaya. Ittooshi kexooch Yeri ittooshin bechibe, ittooshi shoowooch Yeri ittooshin bechibe getooch qaawiyo, illa ta dagge bechi ceego taach, malet maaweti na'o beetete, shaahiyooch gutte huma shabaatte maare natooyee hach taach beeto hinni, hinna hambe, hinna qeeno yeshi, hinna maayo maame, ebi tan deggeti na'o shaahiyooch መስታወት ሆቴል wee አስታጥቃቸው መስቀሌ, ገቴ ችሬ, ገዛኝ ገብረመድህን, ጂጂ, ታምራት አሰፋ, ታሜ, አዜብ ገቴ, ታደለ ዳኛቺ, ማለት gurmaashe na'o, meeti na'one, አንዱዓለም መኮንን wee ቦዜ, በጣም አብዮት ተክሊ በጣም, boonoshichi degoon Yerina, Yeri daakkoona keribe, wee daakkoona qoce immi mooyone beeti, Kafi dubon ellechina'o tan degeeta. Ubba, ubba, kaaxaach, ubba, Yerimba, Kafi Televizhiinoono Yeri ne bechibe getooch qaawiyo, Yerimba. Shucheti no qannaye dabbechina'ot, no qannawoon bichaa tooccabeella, wonde no getteti ubbe mooshe noone shoona giddetoolla, Be'iletu Ashebbiri beeti ittoshi shiit wee ittoshi uumiti ittoshi dichiit bushoone getoona. E programoon qannawoona ta Habtaamu Wolde Sillaasi, kaameree qijechina'o Firew Maammona Balaacho Baarina, boommoon kaame kaatte bekkiyoona Taammene Beyyena tookkaane. Baree programoona no daniyaana, diggo teshiki taamitooch tuneba, diggo no tuneba yaabeena, hin gurmaashoon no bulliyoona, degoona, shallige imoona. Illa shichoona, wee qaaroona, ikke mooyo giishechemmo shuuniyaanone. Ubbe no Kafechiisho, ubbe no Kaf macco, noona noona, kishoona kishoona tune yeshe, no xeppe uumiyooch, no gurmaashe na'on uumiyooch. Boono shuune beshune no tookka beetoon no getigaata, kettoone hin gurmaashoon no ubbe no degoon, duppaayoon, booyeboon, ciicoon, bin tooki tuneboon iyoon, ittooki taamitooch, ittooch diggo tuneba, diggo. Hola holisho, holisho, aha. Hola holisho, holisho, aha. Nena tanane ikotsunemo. Shekote boni kuyenne, aha. Shote wati shoketene, aha. Mamo ketiyenne tipenne, aha. Alamato gitene, fitenne, aha. Nena tanane ikotsunemo. Hola holisho, holisho, aha. Hola holisho, holisho, aha. Nena tanane ikotsunemo. Aye hamama, hamama, eh. Hamama, hamama, aye hamama, hamama, eh. Amoga wakafiwana, aye hamama, hamama.